In s' rind pas compte. 17920. Oh, ravisez la courbe. La courbe, cha fait comme un platcho. Qu'il est haut, hein, mais cha fait comme un platcho. Mais in s' rind pas compte. In s' rind pas compte. In s' rind pas compte que ch'est pas un numéro, ch'est pas eune statistique. Ch'est des gins qui étotent là et qui sont pus là, mais in s' rind pas compte. In s' rind pas compte. On s' dit, oh oui, mais ch'étot sûrmint des viux. Pis après, on ravise, on dit, oh, ouais, pas si viux que cha. Des coups, même, i sont pus jonnes que nous, hein. Alors, in s' dit, ah ouais, mais sûrmint qu'is avottent des autes pathologies. P't-ête. P't-ête pas, mais in s' rind pas compte. Tant qu'on n'a pas eu vraimint quiqu'un d' proche, quiqu'un qu'on connot bien, un camarade ou bien d' not' famille qu'all' est parti de ch' virus, in s' rind pas compte. Ch'est pas qu'in est insensible, non. In n' veut pas s'in rinde compte. In n' veut pas. Ouais. Alors, si comme mi, vous n'avez pas eu quéqu'un que vous connaissez bien qu'il est parti, ben, servez-vous de chés gins qu'on connot tous. Par exemple, ch' matin, j' me sus levé, pis j'ai intindu que Christophe, ech' canteux, il étot parti. Et tcha, ouais, ouais. Alors, j' me sus dit, oh, sûrmint qu'il étot viux, pis 74 ans, j' sais pas. Ben, p't-ête qu'il avot eune aute pathologie, p't-ête. P't-ête pas non pus, parce que, in ravisant sin programme, j'ai vu qu'il étot in pleine tournée. Et i devot canter l' semaine prochaine, deux coups, deux soirs in suivant, au Grand Rex, à Paris, alors. I devot pas ête in mauvaise santé, non ? Non, mais in s' rind pas compte. Oh, hier au soir, j' ravisot l' journal télévisé, et pis j'ai vu eune femme, bien, hein, propre sur elle, cor jonne et tout, et all' étot présidente d'eune association de seniors. Et all' comminchot à rouspéter, in disant, oui, vous vous rindez compte, après l' 11 mai, si nous, les personnes âgées de pus d' 70 ans, in n'a pus l' drot d' sortir, cha s'rot des discriminations. Ouais. Mais madame, ch' virus, li, i discrimine pas, li, malheureusemint. I discrimine pas. Alors, qu'in soche jonne, qu'in soche viux, j' vas vous donner un p'tit conseil. Vous l'acoutez, vous l'acoutez pas, vous in f'rez ch' que vous voudrez, mais que cha soche avant l' 11 mai ou bien après l' 11 mai, mi j' dis que, au momint que vous sortez vos attestations, hein, d' déplachemint dérogatoire, et pis que vous cochez l' case déplachemint pour effectuer des achats de première nécessité, ben, vous l'arlijez deux, trois coups. Voilà. Pis vous réfléchissez un p'tit peu. In s' rind pas compte, vous savez. In s' rind pas compte. Restez à vos maisons.